Ai vele a lim le mel a nei mi pawl a 34-na, Khristiante le neih le lam, pilna siamna, sum le pai tawh kisai. Tua pen tuni zom ni na, a thumna maw? Bangci tuni, bangci i zo zo ding hiam, tuni i zawh zawh leh lungdam ding. Ina nunga kal nih sung i gen tom lak pak le hang. Pasian in mihingte piansak, Pasian in mihingte bawl a kipan a, a sem ding, a kho ding, a nei ding, ei min a pua ding, min a vawh ding, i tate, i tanute, i tapate, i tute, ai kei leh gentena bang company khat i neih leh, gentena Maleng tong hoih company ci dan maw, Zo hei sa company ci dan maw, tua dana kipana min vawh a ei min tawh neih theih ding, tua thupha hong pia maw, zon ding, neih ding. Himah ahih hang nung nipi a i gen tuate pen Khristian i hihna tawh ei siamna, ei ability, ei siamna, ei zonzawhna, ei thahatna hang hi lo hi. Ci pen nunga limgen sim hang maw? Gamlak vakna a Moses in a mite limpai khak peuhmah. Tua hun na tun uh takteh a cithei a om ding naih ciang uh a, a cithei in na om uh takteh hihte pen kei siamna hi, kei hatna hi, kei zonzawhna hi, kei pilna hi, kei vangneihna maw, kei ability, kei siamna, kei zonzawhna, kei khuak hoihna, tua hang hi ci kha thawhthawh nuteh, hi lo, Pasian hi maw? Tua ci a sang pen a koih ding Pasian. Tua mah banga Lai Siangtho in a pilna tawh kisaina gen peuhmah in a, hauhna latna zong gen mah e. In pilna zong tawh kisai limgen peuhmah in, pilna zong mah i neih ding Pasian in deih maw? A hai ding a hong deih lo Pasian in. Kimen cipna, mial cipna, theih lohna khuamial pan a hong honkhia hi na. Khuavak a hong puak hi, tua khuavak a om tate pen a pil dinga Pasian hong deih. Hai khong kihan thotthot ding hong deih hi lo. Hai ding khong kihan thotthot ding, hai ding lampi tot ding khong a kihan thonthon ding lama Lai Siangtho in hong hilh lo, Pasian zong deihsak lo. Kha thu ah suakta i pil mahmah banga leitung thu a zong a leitung mite sang a mu zaw ding dan i ve. Khat veve kingaihsun nge kei a kipan Zomi Khristiante. Kha mit kihong mahmah, kha mit sang mahmah, kha mit kihong mahmah, kha mit tawh khua mu mahmah cinapi hangin leitung khuahun pai, leitung sumzon paizonna kia kipan a tua takte mu hiau lo, i mit tawcip keei mawk, tua pen khialh cih taka kikhial hi. Kha mit deihta kihon zawk leh leitung mite zong a mit uh kihong ahih leh a leitung mite sanga i mit a kihon zawk ding hi na. Kha mit kihong in leitung mit taw keei, leitung thu a i mit taw keei cih zong a tonkhawm thei ding nam hi lo. Tua i cianga pilna, Paunak sung bangah pilna thupitna, Job sungah zong pilna thupitna, Thuhilhsia khawng hi, Song of Songs cihte a kipan Thuciam Thak ah, James ah tua mah na na gen. In Kawlte in pau khat na nei na. Kawlte pau in ပညာရွှေအိုး လူမခိုး။ Pilna kham, pilna ရွှေအိုး, pilna khamkhukpi maw. Pilna pen khamkhukpi tawh na teh uh na. Pilna khamkhukpi pen kuamah in hong guksak thei lo. Ei a, ei a hi tang ia. Pilna, Pasian in pilna hong pia in a, tua pilna i ngah nadinga Pasian hong piak pilna tungtawn pan a, mikim tungah Pasian hong piak om in a, tua mah bang a kan beh ding, zon beh ding tampi tak om lai. Nunga mun khat a khualzinna ah khat in hong dong in a, siavuantu laitak, laitan pilna sinna pen khiatna nei lo hi maw, khiatna nei lo hi. University khawng i man takteh i nasep tawh la kituak lo. Cin. Hi mah ei. A tangpi a huampi a mihingte muhna ah pilna pen nasep nading maw. Pilna pen nasep nading. Tua ding mah zong gamuk kumpite ahi zong, tua ding mah zong company lianpipite in hong deih. Pilna i leh nasep nading, nasep zon nading. Ahih hang Lai Siangtho in hong hilh pen pilna i cih pen i suahtak nading hi. I suahtak nading. Nasep zon nading ciang cih bang hi peuhmah lo pilna pen. Nasep hoih ngah nading ciang cih bang hi peuhmah lo. Khatvei khual ka zinna ah Tallahassee ah tangvalno khat, Kawlgam Sen pian, Sian pian, Kayin pian, amah mix mahmah in a, kabia mahmah in. Tangvalno khat hi. Sushi zial in siam lo kei. Khawhsoi khawng bawl in siam cih ta siam in a. Amah Sen nam, Sian nam, Kayin nam ahih ciang a kivang hiat. Tua leh ka kiho leh, tua a sum thalawh kawmkawm mah a uk pilna pen a gei a Florida State University in a minthang mahmah Tallahassee ah. Tua lai a sang a kah ka hi in a. Tun zong tua semester khit teh subject khat ka lak ding om in a. Nuam ka sa lo mahmah. Sumzonna bel hi, sushi bel ka sumzonna hi, hia pen pilzonna hi in a. Zomzom lai ning nuam ka sa lua, thu theihna tam lua ci. Oh, hih pen minam dangte na na nei sim khinkhia nei ci. Tua pen ka muh khat maw. In a, i gen nop bulpi in, Pasian in a leipi vanpi a bawl lai a, cik hun a kibawl, cik kum a kipankhia cih mihing tate theih ding hi lo. Pasian a kipat cilin na khempeuh piangsak a nakpi amah. Ahi hang maw, Zomi Khristiante pil loh ding kihanthot ding hi lo hi. Pasian i thusim, Pasian in a lei a piancil a kipan a bawlsa a i theih ding tam lai lua, i kan ding tam lai lua. Tuate pen dawimangpa kiang pan hi dih zen lo. Tua pen dawimangpa dawi vai hi peuhmah lo. I kan ding i theih ding tam lai lua. Tua i mana leitung a khuak hoih mahmah, mipil mahmah a kici, i zahtak mahmah Einstein in a, amah nangawn in a, ka khuak za sawm zong zang nai kei veng aw ci, ci hi, kicin kigen sawn in la, a lai in bel sim kha ngian kei, nidang lai neu lai hong kigen pen a cing pahpah hi lo ni ei. Kua'n gen hiam zong cih thei lo, mi i pate, i siate, i ute gen hin. Zong hi phial ding. Za sawm zong zang nai lo. Einstein in za sawm zang nai lo ei leh, kei bang peuhmah za khat a zang nai lo hi zen ding ka hi, zang dek nai lo. I zat, Pasian hong piaksa i zat ding tam lua. Tua Pasian hong piaksa i zat ding khuak pen bang hanga dawimangpa pia lai zang i hiam cih, tua pen Zomi Khristiante i kidot ding hi. Dawimangpa hi dek lo. Pasian hong piak hi na, kan luat ding. Mipilte in kan kan lai. Sau pen a kan zawh leh khapi ciang maw, a kan ding tam lai lua. Tua pen a tung a ci ni. A nuai ah lei ah i kan ding tam lua mihingte, kithuahna mihingte, khuasakna, thuvaihawmna van a lai sai. Kan ding a dil a om lai. Kan lai ta peuh ni. Pilna kan ni. I uk, gentehna bang, music i uk leh tua pen i uk hi, i kivak nading hi kei. A kivak zo khat le nih om mah teh. A hiang i kivak nading, nasep dang khat i kivak nading om a, a hiang i uk, i sep, music, tua i thuah mah bang a, i kivak nading bel a tuam hi. A hiang laitan pilna hanciam dih ni maw? Zong lai hoh ni. Mipil, misiam, mi tamzaw, Mikangte cih bang, Europeante cih bang, Sente khawng cih bang, company lianpipi nei, tua, media lam khawng a trillionaire, billionaire ahi ten pilna sin ken cih khawng um kha kei vo maw? Amau i controlna, amau i kepna sungah ahi hemhem a ta ding a hong deih uh hi na. Tua ding hi lo. Tua ten a gen leh, gentehna America bang a Mikang a tamzaw hin, million tua zahpi hin, tampi tak a tam uh na. Laitan nei zong tam lua mahmah in, Mikang ten pilna thupi kei cih khawng gen uh leh, ei mi ci tawm, America khawng a om, Australia khawng a om, Europe khawng a om ten a va um kha vaivai kei vo maw? A kangte na cih hang pilna delh, delh, delh cih taka delh uh. Sang hoih delh cih taka delh uh. Mi ci tawm te ong menna hi lo takin a, tuate khawng va um vaivai lo ding mate. Tua ciah pilna pe i ngah le ei a hi pah. I tuntunna ah kihawm thei, i tuntunna kigen thei, i tuntunna i ken kawikawi thei. Tun hau mahmah inn lianpi khat nei ci ni. A hiang khualzinna kikeng kawikawi thei. A hiang pilna i neih kiukiau pen i zinzinna, i omomna kikeng thei, kipua thei, kihawm thei mate. Tua ciangah zon luat dih. A hiang tua pilna tawh zong luaina, den a i gen mah banga ong piangsak pa i mangngilh ding. Ai kei le eimah a lianpi kikoih khak ding, tua bel lauhuai leuleu maw? Tua bel vaihawm velh loh ding, sawm velh loh ding. Tua ciangah Kawlgam bangah mi tamzaw Kawlte ci ni. Kawlte na pilna zong nawn kei un, pilna i tan khawng thupi kei cih le ei ci tawmten um dek lo ding. I up dih dek lo. A zong tam, mau ci tam limlim aih cianga laitan sang a sin tamzaw limlim. America mihau pipi tena tua rana hong gen uh te um kei vo maw? Um kei vo. Ci tawmten um kei vo maw? Laitan zong vo, laitan pilna sin vo, khangnote, nu le paten sinsak vo. I kan ding tam lai lo. Pasian piansaksa, Pasian bawlsa, Pasian in mihingte khuasakna sungah koici bang hi, koici bang hi a, koici banga gel hiam cih, tuate i kan ding tam lai lo mate. Kan hoh ni, zong hoh ni. Bang hang hiam cih leh pilna pen Pasian hi pah. Pilna nak zong amah hi pah. Paunak sungah sim lehang pilna kipatna Pasian, Pasian zahtakna pilna kipatna. A hang bang sim en, a nung sim toto lo ina, a ban sim toto lehang tua pilna a kisapna, pilna a thupina, pilna bangci gen toto, gen toto, a ban a bang amah i zahtak siam theih nading hi leuleu. Tua cianga pilna a nak amah hi, amah kiang pan mah zong ding, bang hang amah i zahtak kik nading. Tua cianga paunak i sim le zong sim to deuhdeuh ina, bang hang hi thu hiam cia a nung lamen to lehang bang amah i zahtak kik nading, i zahtak siam nading, a min i thansak nading. Ai cia Pasian kiang pan pilna tam lo ve aw. Amah a nak hi. Tua ciang James ina, Jacob ina, pilna deihte hong ngen dih ve ua, ci ngeungau mate Pasian in. Nget ding pilna. A hiang tua pilna pen bang ding? Kiphatsakna ding hi lo. Pasian minthanna ding, Pasian minthanna ding cite bang? Mi tungah thupha bawlna ding. Mite lamlahna ding. Pasian piansaksa, Pasian bawlsa mite kilamphatna ding, kipuahphatna ding, khantohna ding. Tua ding vive a zat ding mate. Tua hileh thu khin khai thei ding. A kigen khempeuh umzak ta lawmlawm cih zong om thei lo ding mate. A kigen khempeuh, a kisung khempeuh, amen ci ta lawmlawm lo ding mate. Van cia Pasian khuak hong piak, tua khuak pilna hong piak pen mawhna hi lo mate. Amah i neu bawlna zong hi lo, mawhna hi lo, amah i pahtawina ding. Tua i cia kigen khempeuh up hi ei cia hi lo ni, Lai Siangtho in zong hi lo, tua pen i zon ding kisa. In tun tawm khat pilna siamna i geih khit takte mihingten thupi sak, neih le lam hauhna liatna, a diakdiak Zomi Khristian ten thupi sak, pilna sanga thupi sak zawk hi na. A hiang pilna mah masa zaw leh, citen tan hang e, pilna mah masa zaw leh, pilna mah tawh i hauh i let leh zong pilna mah tawh kithuah leh, siamna mah tawh kithuah leh. Ina tu zingsang tu nitak minit 10 nei lai hang ina. Tua takah Timote masa lian 6 a neu 6na pan sim ni na. Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim mite pen biakna in mihau a suaksak takpi mah ahi hi. Hauhna taktak maw, hauhna taktak. Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim mite pen biakna in mihau a suaksak takpi mah ahi hi. A taktakin ci lehang leitungah mihing in i suah laitakin sum le pai tawh i suak kei a, i sih ciangin zong leitung panin bangmah i keng thei tuan kei hi. Tua ahih manin an nek tui dawn nikten puansilh i neih nak le a pha zo ahi hi. Ahi zongin a hau nuam mite in zetna tuamtuam thuak a, duhhopna, huaihamna, a haivai thute ah awk cipin haksatna le siatna a tuah lawh uh hi. Sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhat in sum deih lawliang uh ahih manin a upna panun pialkhia in gimna lungkhamna tampi a thuak lawh uh hi, ci. Neih le lam, sum le pai deihna hoih, deih luatna hoih lo. Neih le lam, sum le pai i kisap ciang neih ding, deih ding kisam lua. Midang tungah thupha bawlna dinga zon ding kisam lua. Ahi hang deih luatna, deih luatna tua pen hoih lo. Deih luatna in bang ci? I Lai Siangtho in ah lam pialsak maw, upna pan lam pialsak. Sum le pai deih lua. Nidang a ka mel theih khat in ah, kei bel a hau nuam ngiat, ka neu a kiman haksa lo mahmah, a hau nuam ngiat hing ci-in ah, hauh nop ngiatna tawh kalsuan ahih ciangin ah, dik maw, dik lo maw, pha maw, pha lo maw cih zong ngaihsun loin, ahih mang bel ahi zong hau, zong hau takpi maw. Ahi a upna panin pial hi cih tuitak hi gen nop ah. Thusia zong ngai kei leh siattatna zong mawhna mu nawn lo mawk i ve. I deih luat takte maw. Mawhna pen mawhna mu nawn lo. Siatna pen siatna mu nawn lo. Deih luai ciah hoih lama na piang in ah. 2005, 6, 7, Tedim lama, Tedim Kawlzang huih nun khat om inah, bang kigen zen hiam cileh, Zomi Khristiante pen thusia lam vive a, a la la na khempeuh thusia lama a late hiangin, a hiang, na lawng thi om khit, che thi om khit a kipan a sia om nawn kei, ci bilbel. Na lawng thi mang, mang khempeuh mang hoih hi ta, mang sia om nawn lo. Pastor te sermon nangawn, Timothy masa lian 6, a neu 6 pan 10 cia sermon lehang, tua pen lawmten ganan na tuat. Sermon khempeuh zong hoih hi mai. Lai Siangtho i tel khempeuh zong hoih hi mai. A sia om nawn lo. Tua pana i sumpi ngah teng khawng mah kikhian. A hiang tua laitaka a khauh pai mahmah. Thupi zong a thupi mahmah, i etteh, a etteh huai mahmah. Ong nusia khin, i zahtak mahmah Bethel Assemblies of God Church Tedim pastor Sia Khai Suan in, tua na che thi uh le na lawng thi pana na ngah uh peuhmah sumpi hong khia kei un, cia khauhtak vau ai. Biakinn hong tun kei un. Tua zong pastor lakah a thupi hi ei. Khauhtaka ding nang. Hauh nop luatna ai cia tuate khong zong a hoih a mu ta mate, a dik a mu ta. Hau nuam lo ta i cianga kham theih guih theih mihing taten zong a hoih a i ngaihsut loh tuate zong khauhtaka, hangtaka a bawl ngamte Zomi Khristiante mah. Mawhna mu nawn lo. A sia mu nawn lo. Thusia mu nawn lo. Na khempeuh hoih hi mawk hi ciang. Tua i mana America gamah galpi nihna madeuh teng khawng khat ai tam maw? Pasian mizat, mi minthang mahmah Richard Niebuhr a kici, Yale University a professor hi na, theology le ethics. Bang na gen hiam cih leh, mawhna pen, mawhna i muh nawn loh pen dahhuai mahmah le lauhuai mahmah hi ci. Gitlohna pen ama gen zom ni ei, en behlap ni na. Gitlohna pen, gitlohna i muh nawn loh pen dahhuai mahmah. Siatna pen, siatna i muh nawn loh pen dahhuai mahmah. Kham theih guih theih Pasian ci kei ni ei, mihingte nuntakna susia, mi a lomlom a susia kham theih guih theih. Tuate zong a sia mu loin a hoih a i muh, sumbawlna i muh, sumzonna i muh, tua pen dahhuai le cikziat huai mahmah hi. Zomi tenah i khut i sil khat om inah, Pilat mangpa danah i khut i sil theih khat om in. Amah le Pasian kikal, a sempa a semnu le Pasian kikal cin i khut sil i ve. Ahi ding tawh kibang. Bang kici thei lai am ci a, la en huai het kei, tua dana kham theih guih theih beng khawng, number 4 khawng a semte a tate khang, a tute khangah etteh huai het kei. Kimu veve ci, tua i khut sil. Himah. Himah. Ahi hang i ngaihsut kha loh pen maw, amau innkuan le amau bawng bek a sia hi leh phamawh kei, phamawh kei lua. Sem ngam uh teh sem lel uh hen. Ahi hang amau i sepna hanga mi a tul a then in thuak hi, tua pen en mu lo. Amau innkuan, amau i tu le ta bawngin a thuak lel bel tam kei, khut tut tawh sim thei lel. Za zong, mi 100 zong pha kei teh a tam mahmah le a bawng bupun. Ahi hang tua kisep khiatna pana a sukkhak, a tul a then sukha hi maw, tua pen phawk lo ina i khut i sil pen kikhial kha, kikhial hi maw. In tu laitak tua i mana upna pana pial hi a cih takteh Christian hi nawn loin Buddha bata suak, Christian hi nawn loin Hindu suak, Christian hi nawn loin a dawi bia kau bia suak, Christian hi nawn loin biakna dang um a cih nai lo hi. Upna pan pial cih tak upna pen Pasian kihtakna, Pasian zahtakna, Pasian maipha ngah nading, Pasian tate hihna khuavak lak ding cih pana hih hi, voi nuntakpih ding cih pana pial cihna hi. Tua i mana hauh nop luatna ina mawhna ah mite puksak hi ci. Zomi International Version sungah bang na ci hiam cih leh, a kammal hoih ka sak mahmah. Mi kimkhatte in sum deih lua in tua upna pan pialkhia uh a, dahna tampi in amau le amau a kisunlet uh hi ci maw. Amau le amau a kisunlet uh. Ina tua tawh kisai-in i ngaihsut ding tampi tak om a, upna pan i pialna a hang tua zong kan beh huai maw. Mai i nai cing leuleu ina mai teh tua upna pan i pialna a hang tua mai nipi teh zom dih ni e. Tua tuni hisak ni na nakpi tak lungdam ei maw. Mai ciang a hun lap in ang zasak ning ina, ong na ngai zel bo le, ong na tutpih zel bo le, lungdam mahmah ei.